Wa comîyon de vengê qijon vejîyo. Pey ino slogan demonê peyînon de zaf projeyî virazîyenê. Pey inî projeyon hedef beno wa qijî bimusê comî û wa îtya de tehsîlê dîn û ehlaq bigêrî. Qezaya Bîngol Solaxon de zî pey hemkarîya qaymeqomî, beledîye û mudurîya spor û ciwanî yew proje virazîya. Çarçewaya ney de qijî ki şinê comî inê qijon rê îskarpîn, forma û şortî vila bî. Wa comîyon de vengê qijû vecîyo. Pê eno slogan demonê peyînon de zaf projeyî virazîyenê. Qezaya Bîngol Solhan de zî pê hemkarîyê qaymeqomî, beledîya û mudureyê spor û ciwanî yew proje virazîya. Camî cemaetî dir, ayê qij ma zî şin camî Quran dersî gên. Gençlik Spor Müdür vesîle bi ma zî katkı sunmuş ke ma yînir înşallah ma bi yardimcî, ma yînir forme, ayakkabı guret. Ma pê mutlu bîyo çünkü ma zan en qij ma, en qij gelecek ma înşa kên, ma qayîl kî gelecek ma gerçekten îmanlı, îhlaslı yo nesil îdare bikir. Qey ay ci zî ma zî mucadele xu kên. Înşallah Allah Teala en guryan ser ma muwafaq bikir, ma mahcup nikir înşallah. Çarçeveyê eney de qijê ki şinî comî inî qijon rê îskapîn, forma û şortî vila bî. Pê ena proje hedef beno ke wa qijî bimusî comî û îtya de tehsîlê dîn û ehlaq bigêrî. Eke kelî bironin, pêro talebê ma comî yê. Ma von ku ma in qijon xu înternet ra, soqaxon ra ma bixelasnê, ma bîyar zerrê comî, ma comî û soqax ma birleştirmiş bike, ma wayirtên qijon xu vêj, in qij ma îlerî de bên îlerî gelên ma, belkî bên belediye başkanî, bên milletvekilî, bên aydin merdum, bên malî, bên melimî. Ama eger merdum ka qijitî ra olarak wayirtê qijon nîkên, qij kuên soqax, başqi çevreyên qijon elde kênê. Ma zana ma qijon çi qede bires comî kaynaştırmış bike. Mudurê Teşkîlatê Ciwanî û Sporî Solhan Nafiz Çapin va, ma wazenî wa qijî ma comîyon de wext vîyarnî û bimusî comîyo. Ma semedê yin yew projeyê înayin viraşt. Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürlüğü olarak ma hizmet halkasına devam ken, ma mezun xu ra, dewan xu ra gêrê, ma şî qij mektebin ma, ma ayakkabı dê ci, spor ayakkabısı ma dê ci. Ma qijon xu dir omê tîyarî, înşallah ma ete ra pês destek ma devam ken. En bağlamı belediye başkanı ma, kaymakam ma zaf destek dun ma, TRT Şeş vasıtasıyla ma yine zaf teşekkür ken. Ma yardım dewa xu mezun xu ke vila, îmamon camîyan ma va, ma cemaat gencon biraz, wa genç bêrê camî, ma ders bizi, wa camî devamlı nimaj bikerê, ma yine forma ayakkabı bici. Êruz Hidayet Camisi İmam Hatibi, onu genç vazdeşin camî ma yine forma dê viraştiş. Ma ayakkabı yin de viraştiş. In konu de destek da ma Abdülhakim Yıldız belediye başkanı, ma zaf teşekkür kên. Qijî kî xelayê heq kerdî pê yew merasim xela dîyay înon. Merasim rê Reîsê Beledîyeya Solhan Abdülhakim Yıldız, Mudurê Emnîyetê Qeza Vehbî Sarikaya, Mudurê Teşkîlatî Spor û Ciwanî Nafiz Çapin, Sereyê Teşkîlatî AK Partîyî Solhan Nihat Doğu û Îmomî Comî Abdülbaki Çölemerikoğlu îştîrak kerd.